Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, anak-anakku sekalian, pada kesempatan kali ini, Bapak akan menyampaikan bagaimana bentuk-bentuk pengumuman atau pappiassengang dalam bahasa Makassar. Seperti yang kita ketahui, bahwa dalam bahasa Makassar, pappiassengang bentuknya terbagi atas dua. Yang pertama, yaitu dalam bentuk tulisan. Yang kedua, dalam bentuk tertulis. Media-media yang digunakan itu berhubungan dengan bentuk yang digunakan. Contohnya adalah seperti berikut ini. Perhatikan dengan baik, dengan bagian-bagian serta pokok-pokok yang ada dalam pengumuman tersebut. Baiklah, contoh yang pertama, ini adalah pengumuman atau pappiassengang dari ketua RT atau battu ri ketua RT-a. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tau toa kammaya tompa sari'battang mala'birika aseng. Iaji anne kunjung kupappila'bangang ri dallekang mala'biritta aseng, bonena sura' kapala desata angkanaya ri allonna Jumaka, tanggala' 10 tette' 9, niminasai asengki' battu ri kantoro' desaya, ka laniaki pagawena jawatang paratamanianga poro ero' ansareki' ala siapa jaina kasingarrang ri passala'na pa'boyang katallassanna tu ma'buttaya anrinni ri kamponta. Sikamma jinne kurapi kupabattuangki', barang nisare jaki' umuru' mala'bu siagang buku magassing, nakikkulle aseng battu ri tampaka anne, kammaji kamma kupabattuangki' sumpadeng. Nakutongko'mo siagang kana pappakasalama'. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Contoh kedua, ibara'na battu ri ketua kalasatta. Misalkan pengumumannya ini biasanya disampaikan secara lisan, tapi ditulis dalam bentuk begini ya. Isinya seperti ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sari'battang mala'birika aseng niaka appilangngeri. Situru' sura' pappila'banna kapala sikolata angkana ri allonna Sannenga kalasatta nataba lili patugasa' upacara. Lanri kammanami anjo, nanipalaki wali kalasatta sollannaki' tojeng-tojeng a'latihang. Iaminjo sari'battang nakupalaki pa'mai' bajitta, sollannaki' battu aseng karueng tette' 4 ri lapangang sikolanta poro a'latihang. Barang kammai apa nakkulleja a'gaukang tugasa'na sikamma baji'. Sikammaji anne kurapi kupabattuang ri dallekanta aseng, nakutongko'mo siagang kana pappasalama'. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian yang bisa Bapak sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.